La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar de la tercera Jornada Nacional de Vacunación 2025, bajo el lema "Prevenir es vivir, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niños, niñas y adolescentes de 9 a 17, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 26 de julio a la tercera jornada de vacunación. Cuidemos de nuestra salud. Acude en Uribia a las ESES Perpetuo Socorro y Nazaret, IPS Medicer. Prevenir es vivir, vacúnate ya. Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI kat Anas Wayuu, jeenajirüin jiakana jümaa joo tü chiiruajatkat jukuaippa e'ite'eraa makuuna sulu'u woumain jüpüshua'ale. Joolu'u so'u juyakat 2025, eere jümüin: "Jaa'inmajiraapa aneena jia, jümakuunajiraapa joolu'u". Jaa'inmajapa tü tepichikanairua waneirü jukua jo'uuyuukana suulia 6 juya, waneirü nakua otta na jima'aliikana eekai 9 jünain 17müin nouyase, otta ipuonnuu, otta wayuu müle'uyuu eekai 60ire nouyase. Tü makuunakat anasü wayuu jütüma, maliapalasat, kateena o'u jia. Jükaaliijiraapa waneirü jukua suulia watta saalii wanülüü makat aka tü influenza, fiebre amarilla, sarampión münaka, tosferina, rubeola, jia tü koochi münaka otta tü COVID-19, otta watta jaalii. Jürütkaapa so'u joo 26 nüka'lia kashikai julio, sünain tü chiiruajatkat, ma'amakuunajiraa yaa sulu'u woumain. Jaa'inmajiraapa aneena jia. Jürütkaapa yaa Ichipkiimüin Uribia sulu'u tü pitaatkalüirua Perpetuo otta müsia Nazaretmüin. Wane tü IPS kat Medicer. Paa'inmajiraale, kateechi o'u pia, pümakuunajiraapa joolu'u. Jünüiki müin tü EPSI kat Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Jünaja'uchi waya alijuna laülaa.